Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, lilikana kana nthĩnĩ wa mũthenyanĩ wa Wakana kĩla kyumwa nĩtwĩthaa twĩneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ makonetye ũteti na ateti, vala ĩndĩ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ twĩthĩwa twĩneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ makonetye ĩlembeta ya Ũkamba. Lilikana kana na ĩvinda ĩvũthũ ĩtina wa kyama kya Muungano kwĩthĩwa kĩnavikĩie kũtaanĩsya na kyama kya Wiper kĩla kĩtongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ngalĩkonĩ ya kyama kya Muungano kĩthĩĩtwe kĩtongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Makueni, Professor Kivutha Kibwana. Na ĩndĩ eka kũthokesye mũeni nĩ kana avikĩie kũtũtavya kyo nĩ kyaũ kĩnethĩwe kyamina kũtwaĩĩsya nĩ kana ngwatanĩo katĩkatĩ wa syama ii ilĩ ĩvikĩie kũthela. Karibu sana, Mheshimiwa Mũsyĩmi, nthĩnĩ wa studio sitũ sya Kyeni TV, na ũyĩw'a wĩ mũthokye mũno. Thank you. Yes, eka twambĩĩsye o vaa, Mheshimiwa Mũsyĩmi, we nũ, ĩla tũnene ĩũlũ wa maũndũ makonetye Mheshimiwa? Mheshimiwa Mũsyĩmi nĩ chairman wa Muungano Kitui County, na nĩwe ũkwatĩte acting national organizing secretary katika Muungano Party. Yeah. Tũsyokethye vaa ĩvinda ĩvũthũ nĩtũnethĩwe twoona ngwatanĩo ya kyama kya Wiper ungu wa ũtongoi wake Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka na kyama kya Muungano ĩla ĩtongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Makueni syĩvikĩĩa kũtaanĩsya na kĩla kĩmwe kyavikĩĩa kwĩthĩwa kĩithi na nzĩa syakyo. Kyo nĩ kyaũ kĩnethĩwe kyamina kũthothea ngwatanĩo katĩkatĩ wa syama ii ilĩ ĩvikĩĩa kũthela? Okay, Akenya nĩmesĩ kana nĩtwakwatanie na kyama kya Muungano kya Wiper myaka ĩlĩ mĩthelu, na nĩtwakũlĩtwe nĩ Wiper party leader tũkwatane nĩ kenda tũmũnenge Kivutha Kibwana athane na Wiper ticket. Yeah. That was, kyaĩ kana yaĩ ndaĩa, nũndũ nĩwookie atũkũlya, nĩkwĩthĩa ĩvinda yĩu nĩmwonie kana kaunti ya Masakũ, kaunti ya Kitui, nĩwendaa wĩthĩe syonthe syathi katika Wiper ticket. Syonthe syathi ya governors ma Lower Eastern monthe methĩa katika malika na kyama kya Wiper. Kwoou ithe nũndũ nithe twaĩ katika Muungano na kaunti ya Makueni yaĩ katika Muungano, yeah, na gavana wa kyama kya Muungano, kĩla watũkũlĩtwe twamũnengie mwanya na twamũnenge gavana witũ arani. Lakini ithe twaũngamie ma MCAs na members of parliament na kyama kitũ katika ivĩla vingi. Yeah. Na nĩ kyaũ kĩnesie ũvika wethĩa ngwatanĩo katĩkatĩ wa syama ii ilĩ nĩyavikĩĩa kũthela, nĩkwĩthĩwa vau mbeenĩ ngwatanĩo ĩno ĩnaĩ vovo kwa nzĩa ya ũlũmu mũno? Okay, ithe ti ithe tũnakũlya divorce. Ĩĩ. Nũndũ kĩla mheshimiwa party leader waneenie naitũ, and I was there ta official wa party, nĩtwamwĩie kana twĩthi kambu, twĩ tũkeke agreement, na twĩte andũ ma witness 5000. Na agreement yasya kana ĩla twafelie katika political parties, yasya kana menda divorce, ethĩa nĩ Wiper ĩkethĩa kwenda divorce, kana Muungano nĩyo ĩkethĩa kwenda divorce, tũkasyoka ĩngĩ kambu, tũthi tũkekale nthĩ na andũ tũmee mũtwaano witũ na Wiper, kana mũtwaano witũ na Muungano nĩwathela. So kĩla maneekie, maneekie unconstitutional. Yeah. Kũu nĩ kwasya kana kyama kya Wiper kĩine consult kana kĩine ĩkala nthĩ na kyama kya Muungano, makatwaĩsya ũneenany'a wa vamwe, ũkethĩa nĩmamina ngwatanĩo yoo kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. O kĩla tũtonya kwasya kana, ĩla matũkũlilye twĩkĩe agreement, yeah, nithyĩ twamanyie tũkekĩe agreement, nũndũ itwĩkalĩte katika politics sya Kenya, kana agreement nĩ syĩkawa sya mũndũ binafsi. So twamakũlilye tũtwĩte wanda ma witness, yeah, na maũnengane, nũndũ andũ nenzĩ ma Makueni nĩmo twamakũlilye manengane Kivutha na metĩkĩla. Yeah. Ũkethĩa maleile kwĩthĩa twanengie Kivutha tiketi ya Muungano na kwĩtĩkĩlĩla Stew Makueni na tiketi ya Muungano. So yaĩ ndaĩa, okay, ithyĩ ta andũ. Lakini nũndũ tũtaĩ katumi ka kũnawa nĩ syama, tweea Wiper paternity kana tũthi katika ground, twaneena na mwene nthĩ na etĩkĩla tũmũnengane. The same procedure ĩla manaĩ nĩyo tũmĩa oyu, mathi katika mwene nthĩ mamũkũlya nĩ kenda makosa way forward. Yeah. Tũsyokethye vaa ĩvinda vũthũ nĩtũnethĩwe twoona ndongo ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka na ethĩĩtwe aithingĩlĩla yasya kana akethĩwa ayũkĩte kĩvĩla 2022, ngalĩkonĩ ĩla ĩngĩ, yes, ĩla nĩ ngalĩkonĩ ya Makueni ungu wa ũtongoi wake Governor Professor Kivutha Kibwana bado ethĩĩtwe aikwatĩlĩĩla na kwasya kana akethĩwa ayũkĩla onake pia kwĩtya kĩvĩla. Mwakanĩ wa 2022, nĩvatonyeka ũkethĩa ngusanĩsyo katĩkatĩ wa ndongo ii ilĩ sya kwenda kũkitĩa ivĩla, kĩvĩla kya ũsumbĩ, nĩ kĩmwe kĩnethĩwe kyamina kũthothea ngwatanĩo ĩĩ kũthela? Okay, kĩla ndonya ũnena katika presidential candidates isu, Kivutha Kibwana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ĩĩ nĩyo first time ya Kivutha Kibwana kwasya akete kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ndaaĩti. Yeah. Nĩtwĩthĩĩte na Kalonzo Musyoka etĩti. Lakini nĩtwonete ndethĩa e serious katika kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na vala generation ĩvikie yu, oyu vala generation ĩvikie, nĩ kana ũkakaundiwa na kĩla wekie we mwene ta mũtongoi ũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kwa hiyo lazima woni ene nthĩ wĩkĩte ata na wenda kĩvĩla kya ũsumbĩ ũkameka ata. Lakini ethĩa wĩkalĩte myaka 30 kĩvĩlanĩ na vaina development yoyote ũtonya kuonia mwene nthĩ, my friend, you are joking. And what I can say now, in 2022 general election, it will not be about presidential candidates. It will be about those who took oath. Ala maĩe kĩapo. Kwoou ethĩwa wĩsĩ ndwaĩe kĩapo, nĩwakenganie, my friend, you are joking. Kũu nĩ kũmaanisha kana Kalonzo Musyoka ethĩĩtwe ithoka. Katika siasa sio kamba za Kalonzo Musyoka. Yeah. You know, Kalonzo Musyoka is a leader. Yeah. But e katika leader, nĩtwene kana oath ĩla yekiwe nĩ Mheshimiwa Raila Odinga, yeah, Kalonzo Musyoka nĩwatũtavĩtye vyũ ta Kamba kana nũkũthi kwosa oath. Na nenda kũkwĩa kana ũsumbĩ wa 2022 ũkoswa na ala moosie oath between 2017 general election and 2018. 33 people. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Ruto, and Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta nĩwainũkĩte. So you have two people. Nũndũ nĩ lazima ũketavya andũ maku ĩ, ta community wamĩte nũthi kũya kĩapo na ndwathi. Nĩkyo kĩekĩki. Yeah. Vau ve na question mark. Ĩla ngwenda kamba mele. Ĩĩ. Number 2, ithyĩ ta Muungano, twaaĩtye Kalonzo mwanya, tũmũnenge Kivutha Kibwana. Nĩwe waũkie ũtũvoya. Na nũndũ nĩ mwana witũ, na Kivutha Kibwana nĩ mwana witũ. Na ndenda aivu ya Ũkamba ũtw'ĩke Kivutha Kibwana nĩ ngavana wa Makueni wa Muungano, na ivĩla ingĩ sya governorship nĩ sya Wiper. Twamwĩa ose nĩ kenda wĩthĩe nĩtwakava governorship ya Ũkamba ta Wiper. Yeah. Eka ngũtũnga ĩtina vanini. Yes. Kĩvũtha Kĩvwana nookie ethĩa Kalonzo Musyoka bado yo nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũteti. Yes. Vaitonyeka ũkethĩa Kĩvũtha Kĩvwana bado nĩwa support Kalonzo Musyoka nĩ kana ũkethĩa ĩla mbaĩ ya Mũkamba nĩyethĩwa na ngwatanĩo ũmwe na wendo. Twĩlikana kana 2022, no ũmwe kana tũkethĩwa na mũsumbĩ ũmwe. Na etha akakwatĩkana kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vaiketha na Kalonzo na vaikethĩwa na Kĩvũtha, vakethwa mũsumbĩ ũmwe. Labda Kĩvũtha ose kana Kalonzo ose. Negotiation isu zikaendeea ĩvinda yu yavika. But for now, nĩmũnonie kĩla kĩnekĩkie nĩ Wiper. Menatũ consult. Nĩmaendie kwenda main Mheshimiwa Kĩvũtha Kĩvwana katika development yake ya Makueni. Nĩmwĩsĩ Makueni ũla ũndũ Mheshimiwa Kĩvũtha Kĩvwana ũthũkũmĩte. Kũu nĩ kuonania kana vena gap nene ya kũkonene ĩngĩ. In 2013, 2014, 2015, vayaĩ gap isu. Kũu nĩkyo kĩtumi twethĩwa na agreement na Wiper. But when you see Wiper maendete kwĩkala nthĩ, maseũvye ũkatuni woo, mathi momie leadership yonthe ya Makueni, matũnge, mevange ta Wiper, nĩ kũmaanisha kana vena gap nene between Kalonzo Musyoka na Kĩvũtha Kĩvwana. Yeah. Ta mbaĩ ya Mũkamba, lilikana kana ti ũndũ wa kwendeesya ĩla tũkwona mbaĩ ya Mũkamba yĩvikĩĩa kũaanw'a. Nĩ kyaũ kĩtonya kũtwa, kana nĩ ata mbaĩ ya Mũkamba yaĩlĩte kwĩka nĩ kana ũkethĩa atongoi aa melĩ nĩmavikĩa kũka kwa vamwe, na ũkethĩa mbaĩ ya Mũkamba nĩyavikĩĩa kũtũngĩĩwa kwa vamwe? Mbaĩ ya Mũkamba. Ũililikana kana kura tũkeekĩwa kĩkavũnĩ kĩmwe? Yes. Yeah, come 2022. Mbaĩ ya Mũkamba ũyu nĩ mbaanĩku. Yeah. Me mbaĩ yaanĩkĩte nĩ syĩndũ ilĩ. Vena ala makwenda development, na vena ala matakwenda development. Nũndũ Albanus naũkũlye, myaka 30 we ta wĩ Mũkamba, ta wĩtesĩ kĩvĩla kya ũsumbĩ, ta wĩthĩĩtwe wĩ vice president, ta wĩthĩĩtwe wĩ mũmbunge myaka 30, ta wĩthĩĩtwe wĩ minister, wĩkĩte ata? Ethĩa ndwonania na mũndũ ũthũkũmĩte myaka 5 nũkwonania, my friend, vena gap nene mũno. Na ene nthĩ oyu menda maendee. As we talk now, twĩkathĩĩa, mbaĩ ya Mũkamba ũyu twĩkathĩĩa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nũnaappointiwa, Mheshimiwa Wavinya Ndeti appointiwa, anga chairman wa, yeah. Kĩao, ũappointiwa. Kĩndũ kĩ kũappointiwa, kwĩtethya mwene nthĩ wa Ũkamba, kĩla kĩtonya ũtethya mwene nthĩ wa Ũkamba, nĩtũkwatane, oyu handshake ĩendee, tũmanye kana consensus nĩ yakwa, ĩtethye mwene nthĩ. Tũkwatane ta yu, tũsukume. Twake dam ĩũthũ ĩtethye mwene nthĩ. Tũkwatane ta yu, twĩe Uhuru wa Kenyatta, nĩtwashukuru nũndũ wa Kibwezi Kitui Road. Lakini balabala wa Kibwezi Kitui Road ũvikĩte Kitui. Nenge contractor mbesa inyingĩ itĩthi aminũkĩlye phase 2. Ũthi mheshimiwa. Kĩkĩ kĩtonya ũtethye mwene nthĩ. It is not about the appointment. Okay. Wani appoint Southern Sudan, ndũnatethye mwene nthĩ. Mũkamba. Wani appoint kwĩtha nĩ chairman wa water, ndũnatethye mwene nthĩ. Wa Mũkamba. Mwene nthĩ enda kĩw'ũ, enda masilanga, enda kĩsomo, enda ũiiti. Vau nĩvo nakwĩa ve na gap nene ya leaders ala manaĩ vo 2007 kũsyoka ĩtina na ala me vo. Na mwene nthĩ yu nũvingũkie metho, enda mũndũ ũina ũtonya kũkwony'a nzĩa ya development. Ethĩa vena ilani myaka 5, na kĩilani. Yeah. Okay. Tuko va, future ya Muungano ĩmyona va? Future ya Muungano? Yeah, ya ndani ya myaka 2 na nusu yũkĩte. Okay. Future ya Muungano ĩthĩa ĩ ĩũlũ ĩvinda yũkĩte. Yeah, nĩkĩ? Because now, tũperformĩte in Lower Eastern Region election ile na then tũnaperformĩte. Nũndũ as we talk, Makueni County twaĩ na just three, five MCAs. Now we have 10. Kitui County twaĩ na one MCA, we have two. Machakos County the same. Na twalilile kĩama kya Wiper ona kau kĩna mbunge aingĩ katika Lower Eastern, lakini nĩkĩna performee naĩ, nũndũ wa leadership yake kwĩthĩa yĩ naĩ. But the same procedure ila tũkũka ũtũmĩa, nĩtũkũka perform ta Muungano. Ingĩ tũkwatanĩte na syama ila like-minded, ta Maendeleo Chap Chap, na NARC. Nũndũ tayarĩ nĩmũkwona tũsovetye South Eastern Bloc ya kũete maendeeo. Ithyĩ twĩneenea maendeeo. Tũneenea siasa sya mũulo kĩtĩ kĩvĩla kya 2022. Tũneenea siasa sya 2022 nũndũ kĩla tũkwenda ũyu mwene nzĩ twenda kwanza aneo maendeeo. Nĩkyo kĩtumi ithyĩ tũnaisye andũ ma Muungano, ona tũtanaumie press conference, ĩla andũ mangweta manambie nduthi ĩno, tũnekanie namo. Na mathi mathalikya leadership yoka ya County Assembly ya Makueni, na twakile nĩ kwĩthĩwa twenda focus na development, nũndũ nĩyo tũkonia andũ maitũ ta kĩama. Ti tũkamea mũndũ ũla Muungano na ĩla ngavana nũnathũkũmie nesa, kwoou twenda tũmũnenge soldiers mothi ũthũkũma na mwingĩ. So kĩu kĩkatuma mwene nzĩ ona kĩama kya Mũngano kĩna mwelekeo mũseo. Okay. Come 2022. Yes. Nĩkwona Professor Kĩvutha Kĩvwana ena ũtonyi wa kũtongoesya mbaĩ ya Mũkamba kwa nzĩa ĩla ĩlĩte? Professor Kĩvutha Kĩvwana ena ũtonyi. Ena ũtonyi. Nũndũ nĩnakũtavya kana ti about wĩkalĩte siasanĩ myaka yana ata. Ti about waĩ na kĩvĩla kĩva katika serikali nĩ kenda ũtongoesye Mũkamba. Oyu generation ĩla ĩvo nĩ about maendeeo ala wetete. Twakũtuma mbee, ũtũetee maendeeo meva? Twakũtuma mbee, no ũtũetee ũiiti? Twakũtuma mbee, no ũtũetee kĩw'ũ? Twakũtuma mbee, no ũtũetee andũ maitũ ala monyamaa ũkethĩa syana isyasoma masukulu? Yeah. Kĩu kĩo tũ focus nakyo. Na kĩu nĩkĩo ũkwona na Kĩvutha Kĩvwana katika kaunti ya Makueni wetete maendeeo Kenya nzima, nĩwĩw'ĩte ngewa isu kana maendeeo ma Kĩvutha Kĩvwana nĩ maĩlu katika kaunti isu. Ĩĩ. Yeah. Nyenda tũsyokethyo va. Wasi kana wĩthaa wĩ organizing, kana acting national organizing secretary nthĩnĩ wa ĩlembeta ya ĩtheo, ĩla nĩ ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua. Kũvikĩa oyu, tũneenee ĩũlũ wa maũndũ makonetye maendeeo. Kyama kya Mũngano kĩkĩte ata nzika ĩonĩ sya kũĩkĩĩthya kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyavikĩa kũkwata maendeeo? Okay. Oyu, as we see now, yeah, ithe twina na majority manene katika Mĩtũkĩ mĩtũkĩ nũndũ wa masaa tafadhali. Twina na majority katika county assembly ithe. Kyama kĩla kĩlĩthĩtwe na majority nĩ Wiper. Lower Eastern Region. Na kĩla twĩkĩte, nĩtwakũlilye MCAs maitũ, twamea, ethĩa nĩ gavana wa Kitui County ũsakuĩtwe, na ethĩa nĩ wa NARC, nĩwe gavana wĩvo, mashirikiane nake nĩ kana mamũtetheesye kũete maendeeo vala ve mwene nzĩ. The same Machakos na Makueni. Isu nĩyo nzĩa ĩla twanengie awa MCAs na MPs ala twĩ namo, nako twĩ na MP maingĩ. MP twĩ na ũmwe wa Kangundo, Mheshimiwa Chule. Peke yake. Fabian. So, nĩtwamwĩie nake athũkũme na governorship ĩla ĩvo. Nũndũ tũtonya ũvinga mũtongoi ũla wĩna mbesa, sitonya ũtethya mwene nzĩ. Yeah. Tũsyokethye nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Mbaĩ ya Mũkamba yĩũngamĩte va nthĩnĩ wa maũndũ makonetye kĩũteti? Okay, mbaĩ ya Mũkamba ũyu ndĩũngamĩte nesa katika siasa sya nzĩ ya Kenya, nĩkwĩthĩa twĩvaitĩkĩte katika handshake. Why? Nĩkwĩthĩa, kũlile nene ivau. Ĩĩ, nĩkwĩthĩa, yeah, kana mũtongoi ũla twanengie lingĩlĩa, kũla kĩkamba mwingĩ tũmĩtaa lingĩlĩa, kana kamũtĩ kotongoi, atũtonyie maendeeo atwete, ete leaders ala angĩ nĩ kana mathesĩ kũla ene nzĩ. Pe vandũ vaendie wrong. Nũndũ oyu twĩ focus na appointment. Nũkwona oyu Mheshimiwa Raila Odinga akwenda kumya SGR ĩla ĩsilĩte Naivasha kũthi Eldoret. Akwenda ũmĩkũnĩa vaa Bomet, atwae direct Kisumu. Nĩkwĩthĩa katika handshake. Asu ti maendeeo kwenda kumya, atwae andũ make. Ithyĩ ta Mũkamba, nĩkyo tũ focus nakyo kĩtonya kĩtethya mwananchi. Nũndũ kĩla tũkwenda nĩ kĩndũ kĩtethya mwananchi. Ti about in a personal ta appointment. Ta yu, oyu twĩnenea maũndũ ma Kibwezi Kitui Road. I think Akamba maisi kana mũmenene o Kibwezi Kitui Road. Maisi kana finance kana contractor ũla ũnengetwe mbesa, anengetwe mbesa mpaka Kitui. Then from Kitui twĩkata. Handshake tu, yani, tũtetheesye. Tũmanza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mwai wĩkate, mbesa ila ũnanenganĩsya mpaka Kitui. Yu tũnenge contractor kwĩnũka, tia contractor wamũsainia check, anengwe mbesa, tũmanye yu na mũsumbĩ ũngĩ oka, yeah, contractor anengwe nyamũ ĩĩ. Yeah. Ũsu nĩ mtaĩ kĩndũ kĩkonga, nĩ mbesa sivo contract wĩkĩata, ũthi mpaka Mwingĩ nĩ kenda wĩthi wavingwa region isu. Lakini yu tũkĩlĩte na appointment sya membership sijui ya what, membership sijui ya what, ile tetete mwene nzĩ nĩ ya mũndũ binafsi. Oyu twĩnene ya Thwake Dam, twanĩkwĩthĩa tũlobithwa kedam, ĩtĩĩ. Na mbesa ila sitiĩlĩ sikwongelwa, nĩ kenda wĩthĩe Thwake Dam na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akuma, ĩkethĩa ĩ fully financed, na mwananchi kwĩthĩa nĩwakwata kĩ? Nĩwakwata maendeeo. Lakini twendee no focus na appointment. Nũkwona Raila Odinga. Last two weeks nũnonie ambunge ma Western, ma Nyanza, yeah, makwĩlanzi na mheshimiwa waziri wa interior, ũ Mheshimiwa Matiang'i. Fred Matiang'i. Matiang'i nũndũ wĩ chairman wa development. Momwelesya mathĩna na development ila syĩkwona ili kwenda ifinansiwe, nĩ kenda wĩthya thela. Ũsu nĩ mũndũ kwenda ũnenge mwanansi kĩla kĩvo maende katika serikali. Lakini katika Ukamba, leadership nĩ komete. Nũndũ yu wasũva wathi Kitui, kwĩthĩa kana MCAs maingĩ ma Wiper mevwa Charity Ngilu. Wathi Masaku, mevwa Mheshimiwa Mutua. Mutua. Wathi Makueni, nĩwonie kĩla kĩendei. Yeah, sure. So, kwĩthĩa imondi na, nũndũ vai na budget ngavana wĩka, itavĩtĩlĩte katika county assembly. Na ethĩwa ndena majority katika county assembly, yavika vu yũka kwa maw'a makwambĩĩa kau, mwaka nĩwathela, mwanansi akatetheeka. Yeah. Okay. Kũu nĩ kumaanisha kana mbaĩ ya Mũkamba kũvikĩa ũyũ yaesotetheka kumana na maũndũ makonetye handshake. Kũvikĩa ũyũ mbaĩ ya Mũkamba ndesotetheka. Ĩĩ. Kũvikĩa ũyũ mbaĩ ya Mũkamba ve vandũ yesotetheka. No mpaka yu tũseo kingĩ tũkwatane. Nĩ kenda wĩthĩe nĩtwetye Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta na handshake. Maendeeo. Na maendeeo ala matonya ũtethya mwanansi. As now tavya Konza City. Yeah. Yani kwĩthĩa yaki kwĩthĩa nĩ kũtethya mwene nzĩ. Twanĩkwĩthĩa yu tũneenea Thwake Dam ĩtethye mwene nzĩ, o ĩtu kwĩka irrigation. Twanĩkwĩthĩa yu twanĩkwĩthĩa tũneenea Kibwezi Kitui Road. Kibwezi Kitui Road, yani kwĩthĩa yekio nĩ Grand Coalition Government, because I was there, ĩkwĩthishitio. Lakini ndio na leaders makũmĩpush, I think. So what should we do as a community? Now, for now, yeah, kĩla mũndũ tũkwenda kũlya mbaĩ ya Mũkamba na leadership nĩ kwamba tuye siasa kando. Isiendee Makueni sya Muungano sya Wiper. Ti about nĩsakuĩte na Wiper. Yeah. Nĩnasakũa na Wiper. Nake ngavana Kĩvutha Kĩbwana asakũa na Muungano, asakũa nĩ mwene nzĩ. The same mwene nzĩ. Kũu kĩla kĩkũ ĩvu ndũkakontrol nĩ mũndũ ũkwĩta party leader. Ũtena any kĩvĩla katika hii county assembly, akwĩ ndũkathi kũvĩtĩthya budget ya Kĩvutha Kĩbwana ya kũthi ũtethya mwene nzĩ. Wani ũlika pala, mũshirikiana Kĩvutha Kĩbwana, ũkwate maendee, ũtwae mwene nzĩ ũla wĩ kawaida. Nũndũ ene nthĩ Mũkamba nĩmanyema myaka mbingĩ na menda leadership yomatethya. Okay. Yeah. Na tũtonya ũtavya mbaĩ ya Mũkamba tũimina ũneenanĩ witũ kĩw'ũnĩ kya ũmũnthĩ. Okay, ũla ũndũ ndonya kwasya nĩ kana ithyĩ andũ ma Muungano na officials ma Muungano twĩna thĩna na Wiper. Ĩtũnametĩkĩlĩsye mekondũ na meki. Yeah. Na twĩ ma wish the best. Lakini ũla ũndũ ngwenda matavye nĩ kana ithyĩ tũnasolvesie South Eastern Block, yakwete mwene maendeeo. Na ĩsu nĩyo mwene nthĩ ũkasũva na akasakũa leaders ila sikethĩa sitwete maendeeo katika South Eastern. Ĩsu block yakwete maendeeo katika Ũkamba. Nthĩnĩ wa South Eastern Block ĩno mwĩtumĩa nzĩa syĩva kũĩkĩĩthya kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyavikĩa kũtetheka? Okay, kĩla tũkwĩtũmana nĩ, kĩla tũkwĩka nĩ kana governors ya me atatũ mokĩte mo, yeah, na leadership yo. Yeah. MCAs ala makwenda ũlika katika hii block, na executive. Kwanza kĩndũ kĩla kĩ mbee nĩ executive. Governors and their executive. Yeah. Mokĩte matũngĩanĩe moko katĩ, nĩ kenda wĩthĩe ethĩa nĩ kĩia kĩ Makueni, kĩia kĩu, twĩthi kwĩkĩa plan ingĩ Kitui. Kĩia kĩla kĩ Makueni kĩtaumĩte nza, kĩkamba ũnyua Masakũ na kũnyua Kitui. Ethĩa nĩ juice Makueni kamba ũnyua Masakũ na ũnyua Kitui ĩkumanwa nza. Aya, ethĩa nĩ ngũa, yu tũi nĩ mũndũ nĩ Mheshimiwa Charity Ngilu. Textile, yeah. Textile ĩsu. Yeah. Na nayo contract nene. Na even last week kunaĩ officers kuma Angola, Namibia, yeah, Namibia administration, nĩmakwenda ũnengane tenda vala masolvesi ngũa sya police syo. So, taĩ na government ĩngĩ ĩthi kwĩka Makueni. Yu ethĩa nĩ Makueni kwenda uniform, ĩkaũka Masakũ. Na itwethĩa nĩ kĩia tũkwenda, tũketa sya andũ ma Masakũ. Ma Makueni. Wĩthĩ nĩtwakethane na itwokĩlani. Na kĩu kyo mwene nzĩ ũkwenda. Ndakwenda siasa. Nũndũ kwĩna leaders mekalĩte myaka, iwĩsĩ kĩndũ kĩla tũkwenda, twenda accountability. Twenda accountability. Yeah, sure. Ũkũngama ta yu. Ũkũngama ta yu. Even nyie, ngũthi kũngama, ona ethĩa ndiasakũa, wĩthĩa no nũkĩle ngasya, ve kana fulani nekĩaa nthĩ. Ve na ĩkanisa fulani nongami nayo. Ve na sũsũ fulani naĩvĩie sivitalĩ. Yeah. Ona ethĩa ndi mũsakũa, ve na syĩndũ nini ila syĩtũmasya woneka ta wĩ mũtongoi. Nĩtũkwenda leaders ala mew'o myaka 30 meke accountability. Ũtũtavi kuma katw'ĩka mũmbunge, ve na development weki. Yeah. Okay. Na ĩndĩ nĩkwatya mbaĩ ya Mũkamba, ethĩwa nĩve ũsongo ũu, ĩvindanĩ yũkĩte, twĩthĩwa tũisonga na kwĩthĩwa twĩ vandũ. Nao kyama kya Wiper ĩtondela o kũmina tu. Okay, kyama kya Wiper. Ya, nĩ kwĩthĩwa ingĩ ma ateti ala masakũĩtwe nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba masakũĩtwe na kyama kĩ kya Wiper. Okay, kyama kya Wiper. Kũu nĩ kũmaanisha kana kyama kya Wiper nĩ kĩlulutĩkĩte. Kyama kya Wiper kĩna thĩna mwingĩ. First of all, kyama kya Wiper kĩongosetwe nĩ failures. Na wenda manya failure, nĩ kana amba kwosa officials. All the officials ma party they are former. As we talk, Kalonzo Musyoka is the former vice president. Na ndi mu quote. Nũndũ it's the same na Raila Odinga. But when you look, deputy party leader is just a women rep, former women rep for Lamu. You, ndũtonya pick mũndũ, count mũndũ ũtena majority. Lamu County ina just 60 registered voters. Is just a former women rep. Second deputy party leader is a former, Farah Maalim is a former what, Garissa Town member of parliament. Na nĩtũkwona Musila na alĩ angĩ mũmi. Na wasukulu ndũkĩnatũmamĩe 2015, 2018, 2017 election, nĩ kana kĩendee nasyo kana ĩtina. Na bado we itũkĩte deny majority katika counties sio kamba, because tũikwenda tũsakuĩwe andũ na Wiper na mali mothiũthĩnĩ governors katika county assembly. Okay. Yeah. Thank you sana, Mheshimiwa Musyimi, nũndũ wa kũvatha ilungu yaku na kũka kwĩtĩkĩla kũneenea naitũ vaa mesanĩ ya thome wa mũvoo mũvei mwana ĩndĩ na twĩkwendea ũthũkũmi mũseo. Mwende ĩndĩ mũikishe kana nĩ mwavikĩĩa kwĩanĩsya amwe katĩ wa mawatho asu, wende na kũtwatha vaa na ĩndĩ nĩkwatĩtwe ithwa tũikwĩta nũndũ wa masaa na ũtũka tũvikĩĩe kũneenania ĩngĩ na ĩngĩ nthĩnĩ wa maũndũ makonetye ũteti nthĩnĩ wa ĩlembeta itũ ya Ũkamba. Na nĩ mũsyaĩsya mwendwa, vau nĩvo twakũnĩa nzuma nthĩ. Nthĩnĩ wa thome wa maũvoo, mũvei mwana kwa onthe ala matetheesya kwaĩlya maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, makwa masyĩtwa nĩtawa Jimmy Wambua, na kuma kwakwa nĩkwendea kĩwĩo kĩseo, kĩwĩo kĩw'ĩtye kwendani kwa Ngai mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa mbunge ya Kyeni TV.